Nangtum la APHLC ahin pen nangtum ahin. Oh, kardom nangtum media aphan. Aphrangsi abangke nelitum pudun kangtung abang kethom alam do. Kethom alam pen abangsi nelitum kipudun kangtung. Aphrangsi abangke dak Botor Teron ME School along kecharli osomar atum Karbi atum tong-ong ma, Parok atum tong-ong? Lai ek nombor lo. Lapen dui nombor abangke ladak lo kecharli atum keplang osomar ma, mate keduk osomar atum tong-ong? La dui nombor lo. Lapen ke tini nombor abangke ladak high school aphan je pathirthip, BJP aphan ba kepathirthip laso school akecheng pen pini an laso school pado thip, ke komat atum kachipado si laso school pini do thip lo. Lam abang arju tungduk lo, pachini tungduk lo. Lasi nelitum kipudunji abangke lalo, dak party alam ave, lapen ke kaprek kaprek kachiyong nam ni adin ta avelo, athema lo kecharli ahin abangke amang putin atum sitame kenangsot apot jo, lapen nelitum kipudunji abangke pini laso Botor Teron school abangke akecheng pen pini arni anta laso school aphan pado thip, kepado thip ke lake ladak kedo local atum lapen dak adung are atum kachipado ajoine pensi pini laso school pado thip lo. Lapen ke osomar ta nangdolo. Lapen penang an ili arleng atum amastor nangdo ajoine ke dak non pini laso school abangke la anang ding nanglelo. Sen nang ding nanglelo. Lasi ladak school along ke kecharli sitame ili Karbi atum ong lo. Parok akhei atum ladak ave. Puli pudet acho. Lasi ladak komat atum lo kelukson ante. Pini ilitum Karbi atum jongsi kethan me muchot teacher atum man si dak pen chitrek pon lablab, chitrek pon dada ji pute ante komat atum lo kelukson ji. Ladak local atum lo. Lapen ke ladak school sitame pamesenji aphan pute komat atum si ladak kachipado lo, local atum lo. Lapen ladak kecharli atum kopilo, keplang crorepati osomar, lakhpati osomar tong dak kecharli ma kali? Ajira akam chongdar atum saide si pini ladak lo kecharli osomar atum si. Lasi ilitum kechinidun nangji abangke lalo, ili Karbi akhei ta thek nangji, re nangji pute, emethang akhei ateacher si kechibi kenangsot lo. Bang akhei amastor atum ke dak vang pute, Karbi akhei abangke pathek terji aphan abangke alanglitum ke amang ta eman pon pilo. Lasi ako ilitum chinidam kenangsot je education ke lake ilitum ke kenangsot lo, atok anlo, Karbi atum sitame education jongsi ave putel tung ipirthe ke ingting kurson. Lasi ha kecheng pen 2019 ahut sitame Horensing Bey MP thudun cheng ahut sitame ladak mastor hangdunlo. Sitame alo so sitame mastor pigang po pu chichak po me mastor ta pipe. Aphi ladak non keklem bom ateacher, ala Karbi teacher atum si chirung si inut banghini alangtum adormoha pen alangtum pathan un toilo. Ini part time hisap pache pathan unlo. Alangtum methang methang abainong atangka khrot si hala anta klemlo. Sitame hala sota mastor pichekchete lo. Lam chot kali la. Hala inut banghini alangtum adormoha pen alangtum pathan un toilo. Ini part time hisap pache pathan unlo. Alangtum methang methang abainong atangka khrot si hala anta klemlo. Sitame hala sota mastor pichekchete lo. Lam chot kali la. Hala so dolong ave. Non si dolong do cholai. Lasi hala so la non ke transfer ji po teacher aphan abang hala ke alang arni arve sarsi lun dolong hingno dolong bengklo jeng jeng. A mobile chepangbo jap anta alang class vanglo. Lasi non apor abangke laso mastor aphan iklem chipaduk nei mastor aphan transfer ji abangke netum APHLC pen jong ningje lalo. La pute school ipameji pangelo pengnoji aphan lo pute netum jong. Athema alangphan kopi pensi ketransfer ji ma? Lata post do la. Alang duty chedamdedet pute lake mele alam ta duty chedamver. Regular duty chedam. Lason mastor aphan sa kehingno purti koson la. Hala bang akhei teacher atum konane aningkan ningkan chiklo chiklo bainong chodeng chok class si damde pin halatum aphan cholo transfer pide ke. Lapen ke non tame ladak nang transfer aphrang aphrang tame vangpo transfer de. Lason aphan chot pute ini dak nang posting po chedamjui son pute laso school chingthur nang ma? Mo piche. Ave, chingthur-un-elo. Netum APHLC pen ipudunji abang ke lalo, dak ke party alam ta chiyong dam nelo. Jongsi kemesenji aphan pute ladak arat atum aphan matha pute. Education ya masih tame alang si matha pamenei. Pen mo laso school nang si. To, wir dat ta chok. To school ke mo avi dat ta chok pute lake belek alam lo. Tame pamesenji aphan pute bor-idun nai, lake aphrangsi abang ke dak keduk kelak a-osomar atum si kecharli. Keduk kelak osomar atum aphan pute ladak ke kopilo, ilitum abang ke kenai ke. Dak thang amastor, arleng jan amastor si nangpo. Bang akhei mastor dak nangpeng thok pute non ilitum chetheklonglo. Malasi ME School tame, pini Karbi mastor bang thom bang thom dak do pusi pini, Malasi ME School tame pini kemesen nangtheklonglok, kelong chot ke dak. Ladak ta mo bang akhei mastor dak si peng toklo te laso school ta mo hinglo to. Lasi school abang ke non dak Botor Teron ke ME School chole. High school an dak kepadoji aphan abang bor-inai. Sitame non abang ke high school kedoji angdeng abang ke non abang ke lo dam thuving lo. Non ke laso ME School sitame ako kepathi thulotji aphan non abang ke nangklem thuro. Lasi netum APHLC pen ijong dun jem ekmatro lam avelo, kemesenji aphan tong matha ma, kengnoji aphan si matha ma? Laso school pathiji aphan ma, parengji aphan ma? Lasi kemesen osomar atum ta dak mesen mesen ni charli atum ta do. Lahai osomar atum ta pahingnoji pute belek belek mastor van tame. Pini Karbi mastor atum ke kethek pame pame atum lo. Bang akhei song dak kenam keret pen si kechepapass po mastor kalilo ili arleng atum. Nelitum kejong dunji lam avelo. Lasi nanglitum ke transfer po abang ke nanglitum batai pharo matha el.